Tapperen Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. 19 juko, hitaande 2019, jaggi 19 lewru juko, hitaande 2021. Timmi duuɓi ɗiɗi ko renndo juulɓe, teeŋti e tijjaaniyankooɓe, mbaasnoo ngal jaggal diineyankeewal laaɓtungal. Duuɓi ɗiɗi ko dental Daaka dolaani mette keɓanooɗe e bernugol Ceerno Abdul Aziz Ba mo Ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Ba radiyallahu taala anhu. Duuɓi ɗiɗi hikka ko Fondation Dental Daaka waasi hooreejo mum darinooɗo laŋ ngam loftude geɗe ngal dental. Ñalngu e ñalngu, lewru e lewru, haa timmi duuɓi ɗiɗi kiɓɓi ko o jiyaaɗo Allah mbo Joomiraaɗo yeɗnoo juulɓe, haa nii e tijaaniyankooɓe, teeŋti e dental Daaka, wirnii en. Ngal baasal waɗnoo ko ñande 19 lewru juko, maa mbiyen hitaande 2019, to nokku tedduɗo hono Makkatul Mukarram, ɗum e hannde ko duuɓi ɗiɗi kiɓɓi. Ko haalaa ko fof ko barke e barkinoraade. O wii ko haalaa ko fof e barkinoraade. Kañum fof ko ɗum barke, ko ɗum barkinorgol. Kañum fof ko ɗum barke, ko ɗum barkinorɗum. Ɗum waɗi enenne so en ɓeydii heen. Ɗum waɗde enenne so tawii en ɓeydii heen. Ñaagoɗen tan kadi ko yo Allah ɓeydu ɗum barke e barkinorgol. Ñaagotoɗen Allah tan ko nde Allah ɓeydata heen barke e barkinoraade e barkinde. Kono min nani nizaam golle ɗe fof fof. O wii ceerno men wii wonde ɓe nani njuɓɓudi golle ɗe no njaaratnoo ni fof, o nani ɗum. Yo en mbeltiima heen. O wii kadi ɓe mbeltiima heen. En ñaagii Allah, yo Allah won deenɗo ɗum e deenanɗo en ɗum, reenda en heen. O wii omo ñaagii Allah subhanahu wa taala, deenoowo o, deenɗo ɗum o, o reena ɗum, o reenda en heen. O newnana en tabitde e laawol pooccingol he. O newnana en e tabitde e laawol pooccingol he. Ɗum no enen en mbaɗiraani ɗum so wonaa diine men tan. O wii enen en mbaɗiraani ɗum so wonaa diine men tan. Holi o laatinooɗo paddal ina faloo kala ko ina telɓina yaadungal dental, darinooɗo e kala ko ina ƴellita ngal haa timma, jalɗa kala ko wonnoo faandaare ceerno makko, jinnaaɗo makko, oon woni ceerno mawɗo, radiyallahu taala anhu, haa yettii khalifa hannde o. Kanko Ceerno Abdul Aziz Ba, o feeñi e aduna, o feeñi ko e fuɗɗoode nde lulnde alliyankoore, hono Daaka, e hitaande 1942, 1942. Gila ɗo laaɓti ko cinndondiraaɗo e nde huunde, sabu makko darodaade e nden lulnde, darnde laaɓtunde sanne. Faamaama law, oɗo jiyaaɗo ko mo winndere nde fof haaluyta haala mum, sabu wonde mo neɗɗo yimɓe kilniiɗo jokkondire naftooje, nafoore nde wonaa heeriinde. Caggal jaŋde, o suppitorii ko golle tiiɗɗe, cattuɗe no feewi. Ceerno Abdul ko neɗɗo kerannooɗo ngal dental, jiɗnooɗo Madina Gunaas no feewi, jiɗannooɗo ɗum kala ko ina ƴellita. O anndiraama nden darnde gila e nguurndam Ceerno Mawɗo, radiyallahu taala anhu. Alaa hay huunde nde o faltinoo, tawi ko ƴellitoore nokku o. O ardinoo mo ɗo golle gese, ko ndeen nii karallaagal timmungal to senngo remru seeɗa e nokku he. Kala damal ngal puggunoɗaa, a tawat mo e mo toon, ndiyam, cellal, laabi, jaŋde, kuuraa, e ko nanndi heen. Teeŋti e o Daaka mo darnde makko e mum laaɓtunoo sanne. Golle dental ngal to senngo hajju ina laaɓti sanne, tawi koye yamiroore ceerno wonnoo e wallude ɓeen yiɗɓe waɗoyde farilla hajju o no timminiri golle mumen ko aldaa e caɗeele. Ɗum gila nde fuɗɗi ko yeeso tan, haa hannde o ɓe ngoni tiimtateeɓe e nder golle hajju o. Kala mbo yahaani e dental Daaka ina ŋakka feewnitaade sabu laaɓegol golle maɓɓe. Ko sabu ɗum e kala hitaande limoore maɓɓe ina ɓeydoo, e hitaande wattindiinde yeheede nde limoore maɓɓe ina heewi sanne, sabu ko hakke 500 pawɗe ɓe nawi e hitaande 2019. Golle Ceerno Abdul Aziz Ba ko limtinɗe ɗe limtottaako. Ɗi duuɓi makko 77 ɗi o waɗi e dow leydi he, o gollaniima Lislaam golle jooɗɗe. O jeyaama e ɓeen sembinɓe Tijaaniya sanne, gila e jokkondire makko e laamuuji haa e geɗe goɗɗe ballitooje juulɓe ina teskaa. Ceerno Abdul Aziz Ba, radiyallahu taala anhu, seettaama e mum darnde nde hono mum weeɓaani. Haa ni mbiyaa o ko tampata kam alaa e mum. O ñallintaano, o wallintaano, ko ombo e golle tan no geɗe ngal dental pooccori. Ko almuudo timminɗo sarɗiiji almudaagal gila e jinnaaɗo makko o haa yetti khalifa hannde o, mbo o ndaardaano yitere mawniraaɗo, o jaggirno on tigi ko ceerno makko. Yoni e teddungal Ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Ba radiyallahu taala anhu wonde jinnaaɗo ma, yoni neɗɗo e teddungal wonde miñiraaɗo kadi, refti woni almuudo Ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba radiyallahu taala anhu. Yoni e teddungal wonde soldat ngal dental, waɗa heen nguurndam mum fof.